Bä nävät tom däkt di iarhakt ama narhoerta rhi sangäm nä ma Jisas nävät aa lat inguna qat tualat pät ama Sabat. Sokt di ma Jisas ka qoar na rha rhoqortäqyia, "Gu mamäk di vasägos dä sa qat tualat nä qärangätni aa lat bä sa rhäkt sävät tak täkt ama qunäga bä ngo di qosaqi nguat tualat." Ma Jisas kä nä ma Ngämuqa di iom doqorne. Bä äkt i nävät tom däkt dä ama Judaqäna rhi siqut pa ama qrot iva rhi veng ga, inguna qaku sokt nävä iomäkt i qaku qat tet parhäm ama muräkt sävät ama Sabat, dap nguna qosaqi qat tes ma Ngämuqa i qa maräkt aa mamäk bä qä qoaräs i qa qä nä ma Ngämuqa di iom doqorne. Ama rhares kärangätni iva ama Ngärhoemga qat tualat na ngät. Dä sa ma Jisas ka muvät pät a rha nä rhakt täkt ama muvätki i qä qoar toqortäqyia, "Nguat tamän särhäm ngän na ama engäktki i ma Ngämuqa aa emga di qaku mamär iva sokt ka qä namualat nä guani, dap mamär iva sokt kat tualat nä ianiäkt kärqäni i qat lu aa mamäk i qat tualat nä ini. Inguna agini qärqäni i ama Ngätmamäk kat tualat nä ini, di qosaqi ama Ngärhoemga diva qat tualat nä ini. Ama Ngätmamäk di qärqur ama Ngärhoemga rhä iarhongäkt moe qärqärhong i qat tualat nä irhong, inguna ama Ngätmamäk di aa snäng bät ama Ngärhoemga. Nak as pa qräk mät ngän mamär nävät ama mor ngät masirhat ama lat iva as ama Ngätmamäk kärqur ama Ngärhoemga rhäm ngät. Inguna ama Ngätmamäk di qat täranas na ama ñäpta, näkt kät boda rha ama iar, dä qosaqi ama Ngärhoemga di qät boda ama iar bä bä iarhakt kärarhae i nani a qa iva qä voda rhäm ngät. Näkt kosaqi ama Ngätmamäk di qaku qä namatnävämne na anga ruqa, dap sa qa von da ama matnävämne moe ba ama Ngärhoemga, ivakt iva ama ruvek moe diva rhit kutdrir sage ama Ngärhoemga rhoqoräkt i rhit kutdrir sage ama Ngätmamäk. Näkt nga auge qärak i qaku qät kutdrir sage ama Ngärhoemga di qaku qät kutdrir sage ama Ngätmamäk iaqäkt kärak i sa qa rhäk na qa. Nguat tamän särhäm ngän na ama engäktki i nga aung gärakni i qat nari gua enge bä qosaqi qat nanakt nä iaqäkt kärak i sa qa rhäk na ngo, di sa qa rha ama iar ama sok täm ngät. Dap pa qaku rhi namatnävämne na qa inguna sa qa met daqule ama tñäpki bä särhage säva ama iar. Näkt kosaqi nguat tamän särhäm ngän na ama engäktki i ama qäväläm nga e iva as äm ngä rhän, bä sa rhäkt di äm ngä män iva ama ñäpta diva rhi nari ma Ngämuqa aa emga aa eguinga bä va iarhakt kärarhae i rhi nari qa diva ama iarta. Bä äkt i sa ama Ngätmamäk ka voda ama iar säva ama Ngärhoemga, qoki rhoqor qa i ama iar nga e väm ga. Näkt kosaqi qa von ga rha ama rhares iva qa rhatnävämne na ama ruvek inguna qa di ma Ruqa aa emga. Bä va qale ngänit särmän sävät täni rhäkt inguna ama qäväläm nga e qärqomni iva äm ngä rhän, iva iarhakt moekt kärarhae i rha e mät ama uqup kärangätni i mudu rha sasärhäm da mät ngät diva rhi nari aa eguinga dä va vuk sä rha. Näkt iarhakt kärarhae i sa rha mualat na ama märirhong diva rha rhäranas bä va ama iarta, dap kärarhani i sa rha mualat na ama vuirhong diva rha rhäranas bä va rha rhatnävämne na rha." Iarhongäkt kärqärhong i irhong rhi sämaengäktki nä ma Jisas aa sameng sävät a nas. "Qaku mamär vät a ngo iva sokt ngo ngu namualat nä guani, dap nguat tatnävämne na ama ruvek di sokt parhäm iarhongäkt kärqärhong i sa ngua nari irhong. Bä äkt iva gu matnävämne diva ama räkt ngät inguna qaku nguat tualat sagem mes, dap kinak nguat tualat sage iaqäkt kärak i qa rhäk na ngo." Näkt kosaqi ma Jisas ka qoar na rha rhoqortäqyia, "Ngakt bä ngu sameng sävät a nas, dä iangärhäkt gu sameng diva qaku ngän nalu i ama engäktki na ngät. Dap gu mamäk ka e, näkt kä sameng sävät a ngo, bä nguat dräm i aa sameng sävät a ngo di ama engäktki na ngät. Sa ngän däkne sävät ma Jon, dä qa sameng ba ngän na ama engäktki sävät a ngo. Sokt di qaku ngut läk nani anga ruqa aa sameng sävät a ngo, dap ngut puk pät a ngän nä rhärhong däkt ivakt iva ngäni rha ama mumaiar. Bä ma Jon di ama lirhäga qärakni i qat dang bä qät bon da ama neraqa, näkt ngän di nani a ngän bät ama qäväläm ama qot äm iva märmär gem ngän dä iaqäkt ama neraqa. Dap aingo di ngo sa angätni ama sameng gärangätni i ama vit na ngät masirhat pä ma Jon aa sameng angät tpäs. Iangärhäkt ama sameng di ngät sävät ama lat kärangätni i sa ama Ngätmamäk ka von ngo rhäm ngät iva ngu sot na ngät. Dä iangärhäkt ama lat di rhangät täkt maräkt kärangät i nguat tualat na ngät bä ngät di ngärhi sameng i sa ama Ngätmamäk ka rhäk na ngo. Bä ama Ngätmamäk kärakni i qa rhäk na ngo di sa qa maräkt ka sameng sävät a ngo. Sokt di as mudu qaku ngän nari aa eguinga dä qaku ngän lu qa. Bä qosaqi qaku qale aa enge väm ngän inguna qaku ngänät nanakt nä iaqäkt kärak i sa qa rhäk na qa. Ngänät dräm ngänit ñäm dä ma Ngämuqa aa enge angärha ron, inguna ngän du angän snäng iva nävät a ngät dä va ngäni rha ama iar ama sok täm ngät, dap iangärhäkt ma Ngämuqa aa enge di nak ngärhi sameng sävät a ngo sokt di ngän der ngän namet sagem ngo ivakt iva ngäni rha ama iar." Näkt kosaqi ma Jisas ka qoar na rha rhoqortäqyia, "Aingo di qaku ngut läk nani ama ruvek arha ansäs. Dap ngän di nguat dräm angäna iar. Bä qosaqi nguat dräm i qaku angäna snäng bät ma Ngämuqa. Bä ngo di sa ngua män nävät gu mam aa ngärhipki sokt di qaku ngän ar sä ngo. Dap kre va akni ama ruqa qa rhän bä sagem ngän nävät aa ngärhipki maräkt diva ngäni ar sä qa. Ngu lu va ngänät nanakt toqor mäniekt kre i nani a ngän angäna ansäs nagem ngän gane dap kaku angäna anga qänäskänes iva ngäni rha iangärhäkt ama ansäs kärangät i ngät dän nage ma Ngämuqa aa masägäk? Sokt di qale ngän namu angän snäng iva ngu rhäksärhäm ngän da ama Ngätmamäk aa saqong. Dap iaqäkt kärak iva qa rhäksärhäm ngän di ma Moses, inguna qa di sa ngänät nanakt na qa. Ngakt bä sa ngänät nanakt nä ma Moses dä mamär iva ngänät nanakt na ngo inguna qa di sa qa säm sävät a ngo. Bä nga rhoqoräkt dä ngu lu va ngänät nanakt na agirhong gärqärhongni i nguat tamän bät irhong doqor mäniekt kre i qaku ngänät nanakt nä iarhongäkt kärqärhong i qa säm irhong?"